Yo, Ema Dan, tabe, tabe Ema Dan. Jadi, le pucu mbiang ranga. Nisang keta nai ge bo, Ema Daniel ga. Ai nganceng cumang ite, lonto torok loce neki agu ite one leso ho'o. One leso ho'o, Ema, tegi nai ngalis tuka ngengga dite, Ema. Yo. Kut reding koe sangged apa ata pecing dite. Yo. Tombo apa ata mopo dite, agu tae apa ata bae, du tae ruku. Yo. Serong dise empo, mbate dise ame. Cewen keta tombo Manggarai ho'o pe. Yo. Bari cai ne reda ami ga, Ema Daniel ga. Ai bae pecing lami kole ite, lewe le depa senang. Yo. Lewe sentana mose widang Mori Dedek. Yo. Tara ngon, tara nganceng tombo koe lite, apa keta resep na, toe ma laju pe, Ema, kut nganceng lewe pe sehat keta kin 90. Agu olo tombo koe di ngasang dite pe, agu beo bate. Itu ngasang daku Daniel, agu de wa'u taro mungkin. Yo. Kembali one apa, resep. Yo. Rahasia mose lewe daku di sini. Coba lah. Yo. Ya, pola makan daku, kalau pasangan itu dia semangat aku. Yo. Nenggitu e. Mose daku danong e, pu'ung hang daku. Yo. Latung cero. Ute sangkau. Latung cero agu ute sangkang. Danong. Latung cero agu ute sangkang. Selama mose daku e. Ata campur hang, tapi dasar ke latung cero, ute sangkau. Cala termasuk agu latung ata tapa muing e, Ema. Eme cero pe, pake co'o ne cero danong ge, Ema Dan? Pake minyak ko toe? Apa ka? Gicing ka? Oh, senggol ka? Oh, nggitu. Itu pe. Itu du lari koe. Du lari koe. Yo, yo. Sampe umur dewasa aku tetap di mahal. Itu kin hang, sama. Sangka ong ge, Ema Dan. Apa, co'o? Olo kokor kat, agu ci'e koe. Ci'e koe. Oh. Toe manga vicin danong. Kayak itu hang. Itu hang. Nggitu. Terus nang tekon dite apa hitu ga? Pake kiri situ. Ute ma pu'ung. Oh. Empa hob e, Ema, uwa dite ho'o e, du lari reba koe, olo ga apa? Hang keri situ. Ya, latung cero situ. Yo. Leng ca manga toe ma beri uma lagi. Oh. Toe ma sangkau. Cala agu apa io si? Oh, saung daeng. Tetapi toe pake minyak. Toe manga pake minyak. Toe manga vicin? Bo vicin. Oh, vicin. Co'o koe? Pande apa? Pande apa ngasang? Enak. Pande enak. Oh, nggitu. Ai ami danong di sangkau, oh, sangkau, sangkau. Lomak. Vicin lo balik. Oh, lomak. Pake apa? Pake apa? Lomak. Pake apa? Busak lah, busak. Oh, busak. Bale, ya. Sapi. Oh, busak. Busak. Itu, bale ngasang, bale ngasang ne. Ikut pada. Iya, danong. Iya. Aku danong itu sampe aku tama sekola, yang begitu. Toe manga perna beti? Sampe, oh. Ke sana tama sekola. Ema, kut rei keta hitu pe, apa keta rahasia resep. Lingku aku tumbuh, ling, ya, aku tumbuh. Habis ya. Toe ma vicin. Kegiatan daku e selama mose hitu bantu. Bantu hae ata. Campe hae ata. Itu du reme apa hitu? Oh, campe. Nganceng campe ata, aku nganceng eko ata, jarak 7 kilo. Oh. Ya, itu betul. Eko ata beti 7 kilo. Lako wa'i. Lako wa'i. Malam lagi. Kole pasar. Ke mahainya. Du umur pisa hitu ta, Ema Daniel? Umur peristiwa itu. Ya, kira-kira umur 40. 40. Itu campe ata hitu? Campe ata beti hitu? Ya, ata beti. Mose. Mose ata hitu? Oh, ui. Lengkesing ya, danong? Lengkesing ya, itu 40 umur. Itu ikut. Jadi hitu rahasia te suan bo ge, Ema. One mai pertama, one mai hang hio bo. Neka ta do minyak kata, sampe ho'o aku minyak. Toe manga do situ, vicin. Iya, toe manga. Jadi kokor kat. Kokor, kokor. Nggitu. Cala bo pe, Ema, hang-hang so'o ma, cala pake apa sio pe? Rice cooker, toe ma laju hio leso ho'o ga. Teneng pake hitu, ko harus teneng apa hitu? Teneng kat lami lo. Tinggal lah, ya. Toe manga lengkap alat. Yo. Te suan bo ga hitu. Yo, itu. Campe ata. Campe ata. Toe manga pikir ngo bae mengharapkan imbalan. Toe, toe manga imbalan. Iya. Iya. Campe hitu, itu aku mose lewe. Mose kan bilang aku, koe lu, sangge wa, manga kilo, tetap pake lagi kilo. Oh, sangkau. Lako wa'i. Lako wa'i. Lako wa'i. Sampe alhamdulillah, lako wa'i, ya. Ngo nia kat pe lako wa'i. Itu ya, jojo plo motor ne, ngo nia so'o. Cuma tu masalah lagi. Ya, neka we jauh di mana, pusing. Ca manga rebo. Itu rahasia mose hitu, rahasia mose aku ne. Kemudian, one apa ge, Ema? One latang te spiritual, toe ma laju pe. Co'o ngaji kole? Itu ngaji. Kan, dia emang itu ngaji. So, ngaji juga, ngaji lete leso, lete bari. Jadi eme te toko ga. Oh, toko ga, olo caro agu Morin. Malam memang gula lah. Oh. Itu toko kan. Landing kan, lete leso. Ya, ngaji. Apa ngaji? Ngaji naring. Bapak. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Neka hemong, Ema. Itu te telun bo rahasia apa hitu? Iya. Umur lewe hitu. Iya, iya. Nggitu. Ayo, tangko jauh sih, manga rebo nasi dua hotel. Oh, itu ka. Ata poli tadi lise ngaji hitu, Ema. Itu widang diha Mori, apa? Mori. Yang kau kria, jangan rebos kok, sama sekokor. Itu bukti hitu e, Om Frans. Nang leso ho'o toe manga perna kenal beti. Sampe 90, 90 pisa hitu ge, Ema? 92 ho'o. 92 tahun, Pak. Bayangkan. 33 apa tuh lahir? Seribu 1900 33. Selain situ, co, celak manga inung musa kokor kan. Oh, ite manga inung apa? Pake haju so, Ema? Bong. Pake haju. Bong. Kemudian so, ngasang remang so. Iyo, so. Sering, telang inung so remang. Pake kay. Oh, pake, pake haju. Iya. Co, pake situ, Ema? Pake kut pande co hitu, pande apa, latang co hitu kan? Kut pande tambah kuat. Tambah kuat. Pake haju apa hitu? Cala nganceng. Pake haju lagi, manga lain itu ya, Oh, resep. Resep. Oh, gitu. Ya, no. Rahasia perusahaan itu. Iya. Masuk, oh, gitu. Itu. Hitu karena kalian foskoin. Itu karena. Eme kut pande tambah kuat, e. Tambah kuat. One VRSP empang le, condas kolang, kandos dango, ngos jongok. Ya, so ponggo neng je, pas neng je, cak mabai gunung-gunung leng je. Oe. Toe nama pake gunung aku. Ai, toe muli keta, toe manga. Pokoknya imbi Mori Kraeng keta, imbi Mori. Condo taung keta sangged weki agu wakar, pande gori agu jur one longtor lino ho'o, one Mori agu Ngaran. Hitu keta kuncin. Co'o agu ata tu'a ge, Ema? Co'o ite danong siapa me berhadapan agu apa, ise ende ema apa? Co'o hitu. Perlu hiang ko toe ise ende ema? Oh. Sanga matan. Ko lewang keta perintah ko? Ko lawan eme jera ngo nia, ai toe gori ge. Co'o kita hitu ge, ata di'a ya. Ai, perlu bae kole, anak nggerwa te. Ise ini aku danong je. Eme ngelang hae ini. Ati mana asli ini bae. Oh. Nah. Toe bae. Oh hitu, campe. Campe ata tu'a. Campe ini, campe. Terus ko ga lonto gereng mame ga itu po hang. Oh, itu, itu. Hang, hang halas te dada leso ho'o. Nggitu. Lompong itu ko. Nggo hitu, apa namanya? Aku orang kue, orang apa, aku. Hulu. Tu boja. Oh, iya. Nggitu. Teneng ute, teneng hang. Ame. Campe, campe ise ende, ise ema. Ngo caling-caling sio. Iya, iya, boleh sih juga ya. Iya. Toe, menarik e, Ema Daniel. Jadi ya, nang te umur apa, 92 ho'o berarti, toe di pernah rewit le beti weki pe. Toe manga pernah kolang. Nah, itu terang kon, ole damang koe ya, tombo si, tombo latang te sangged lawa do ata porong Lonto Torok Loce Neki dite ho'o. Nah, eme nggo hitu, perlu hitu, pake musa ko, pake haju, aku tuis tong, boleh sih. Oh. Halo, itu sih. Oh, manga taung. Manga taung ngo one paling mai apa e? Kayak ini dia, saung apa si? Pake si. Pake haju. Luar biasa. Itu ya. Memang kembali kole ini. Eme na po di, eme nggo te lain-lain di, Ema. Ya. Kemudian, ca kole ata bae ko pecing daku ge le, manga ite nganceng ko pe, tudak-tudak sio pe, Ema? Io. Nitu terang kole hia Ema Daniel ne, pukir dengan sa wintuk de. Io. Kukut kid ruku, agu bae kid sake, serong agu mbate dise ame, tura dise ema tu'a, ata dise ema lopo. Io. Jadi, ya, co'o apa hitu? Co'o hitu ga, melalui nipi ko, co'o hitu kepok tombo hitu, atau memang hitu manga cain meng one nai. Kemari pindah. Toe landing le toing-toing, Ema. Ata tu'a, belajar. Ata tu'a ata olo main, nah, studi kali gitu. Studi? Studi kali. Manga lonto, lonto kole ite? Senget kaut hitu, te mo studi. Senget kaut hitu. Toe ma perlu tulis di. Toe ma perlu tulis. Eme manga acara lonto cama, manga ranga aku nitu. Ya. Senget kaut, senget. Senget kamu di sini. Tong tilu, porong mata. Ya, porong mata. Rekam di hati. Rekam. Turu one pucu, cai tu'ung nai. Nggitu. Itu sepi. Mai hitu ya, cama mangu ise ema. Tura hitu di mai agu aku. Intinya manga acara lonto cama. Ya. Lonto cama-cama. Cama-cama. Oh, senget. Nitu main de belajar. Iya, belajar. Gitu. Ai lelo pa uwa leso ho ta, Ema. Jadi ya, lonto cama bo ata tu'a one apa, one mbaru bo one. Oh, ise ga pe'ang, ngos lau. Iya. Toe ma perhatian se. Toe ma perhatian se. Sampai sehingga toe bae ise itu. Iya. Iya. Dan yang gitu. Iya. Ya. Iya. Teng kole jaong hal bana. Mana? Iya. Iya, luar biasa. Tunggu lah, aku memang ata ingin, luar atingin, tunggu rei mole kira rahasia. Itu rahasia mole ite. Eme toko ge, Ema, toko jam pisa biasa toko dite? Ai, mana kala jam 12, jam 1, e. Oh, gitu ya? Tunggu, tunggu, nggitu. Eme inung wae so, inung wae, wae so. Pernah di lite inung apa sio ko? Inung bir-bir sio, serta pika-pika, pika one kios sio. Danong e, anggur putih, bir. Iya. Anggur hitam. Anggur hitam. Toe sopi, toe rongko. Toe mesti inung. Oh, iya. Karena penong dara. Oh, penong dara. Oh, oke. Wah, tahu. Iya.